Hey, hjartaliga vælkomin til podcastið Prátið. Tað er Dina Bech, sum situr uppi her í studionum. Og í dag so halda vit á við evninum, nemliga burdi ein kristin gjørt yoga. Og í dag so fara vit at tosa eitt sindur um at messa, ella tað at chanta, sum tey gera, tá tey gera yoga. Og vit fara eisini at tosa eitt sindur um, um ein kristin burdi luttikið í almennum ella bólkayoga. So ert tú spent til tað? So lurta við. But no one says a word, it's time we talk about it. Og eg skal minna á, at Prátið podcast er títt podcast, tað er mítt podcast, og tað er okkara podcast. Og tað er simpelthen her, at vit práta um tingini. So viss tú hevur eitt uppskot til eitt trupult evni at taka upp, so er útfordringin, at tú sendir tað inn til okkum, og so fara vit, ella fari eg at práta um tað, kanska onkuntíð komi eg at hava onkran við mær. Tað hevði verið øgiliga spennandi og stuttligt, haldi eg sjálv. So tað kundi kanska verið ein møguleiki. Men ja, men send tykkara evni inn, sum tit halda er viðkomandi, sum tit halda er uppi í tíðini, og sum tit ynskja at práta um út frá einum bíbilskum perspektivi ella sjónarhorni. So síðst, so tosaðu vit eitt sindur um, hvat yoga var fyri nakað, hvar tað hevði sín uppruna, og vit tosaðu um, at yoga var ein hinduistisk hugsjón, sum lærdi fólk at sameina teirra sál við teirra hægstu, supreme sál, og sameina teirra vilja við tann kosmiska vilja. So tað var eitt sindur tað, sum vit tosaðu um síðst. Viss tú ikki hevur hoyrt tað podcastið, so vil eg viðmæla tær at lurta eftir, at tú lurtar eftir hesum, so tú fært eitt sindur av heildini við. Og tá tosaðu vit eitt sindur um, at yoga var nemliga tríbýtt. Tað var tann fysiski ella likamligi venjingarparturin. Og so tosaðu vit eisini um, tað var ein mentalur partur, ein meditatión ella sálardjúp hugsan. Og vit tosaðu eitt sindur um, at tað er tann fysiski parturin. Tað var venjingar, sum vit kanska kunnu gera í fimleiki og øðrum. Og tað behøvist endiliga ikki at hava nakað samband endiliga við tí hinduistisku hugsjónina. At hann gott vera, sum man sá, óskyldigar strekkingar, men eg nevndi eisini, at tað kann vera víst, at fólk halda seg frá tí, viss nú tað følir, at tað kann vera teimum til ástoyt, serliga viss man hevur dyrkað yoga nógv, áðrenn man kom til trúgv. So tað kann vera, at tað er vísdómur fyri teg at halda teg burtur frá tí, viss tað kann vera tær til fall ella freisting. Alt sum ikki er gjørt av trúgv er synd, sigur Jákupsbrævið. So eg hugsi eisini, at tá ið vit ivast í onkrum ting, so er kanska betri at halda seg frá tí, tá vit ikki eru heilt sikkur. Og eg haldi, tað er vísdómur at gera tað. So tann næsti parturin, sum vit tosaðu um, og her er tað nú, vit veruliga koma at síggja tí ímyndarliga yoga, tað sum veruliga er yoga. Og tað tosaðu vit eitt sindur um síðst, at ein stórur partur av yoga er nemliga tann mentali parturin, ella sálardjúp hugsanin, tað vil siga meditatiónin, sum tey eisini kalla tað. Og her snakka vit eitt sindur um, at í yoga, so venja tey seg her, at tey skulu ikki hugsa nakrar, hvørki góðar ella ringar tankar. Tey skulu simpelthen tøma heilan fyri tankar. Og hetta er als ikki soleiðis, at kristin eiga at gera. Vit síggja í orði Guds, at vit sum kristin, vit eiga ikki at tøma okkara heila, men vit eiga at fylla okkara heila. So tað er totalt øvugt. Vit eiga at fylla okkara heila við orði Guds. So tað er totalt øðrvísi. Og vit fara eisini tosa nú um tann triðja partin, sum eitur chanting, ella chanting, sigur man á enskum, ella messan verður eisini umsett á føroyskum. Munnliga chantanin, ella messan í yoga, hon hoyrir heldur ikki heima hjá einum yvirgivnum kristnum. Grundleggjandi messanin í yoga, tað er om. Og sum tit hava kanska hoyrt, so siga tey om, og tey halda tónan leingi og fortseta í fleiri tímar. Og hetta om er nemliga hægsta eyðkenni ella manifestatiónin fyri einum gudtilviti í hinduismuni. So ákallanin om fyri at sissa er ikki ein týdningarleys messan av nøkrum tilvildarligum stavilsum. So hetta er als ikki av tilvild. Hetta er ákallanin á ein gud, ið ikki er veruligur. Tað vil siga ein avgud. Hetta er avgudadyrkan. Aðrar átrúnaðir sum hinduisma, buddhisma, jainisma læra hvíld og sissan ígjøgnum messa, gjøgnum chanting. Og soleiðis er ikki fyri tey kristnu. Og tað er ikki tað, sum Bíblian lærir. So far til Guds orð, far til tað, sum Bíblian sigur, og ikki tað, sum menniskjur siga. Tí vit kunnu fáa so nógvar versjónir av tí, sum fólk siga, sjálvt um tey kunnu kalla seg kristin, ok? So tit, far til orð Guds, og vitið, hvat orð Guds sigur. Og orð Guds sigur, at hetta hoyrir ikki heima hjá teimum kristnu. Vit, sum eru kristin, vit messa ikki navnið Jesus, tí navnið Jesus er ein sonevnd mantra. Og mantra merkir eitt heilagt orð, Sprotin sigur sum guddómsbirting í indiskum átrúnað, tað vil siga, at tað er ein megi í tí på onkran máta, og tað er tað ikki í kristindóminum, ok? So vit fáa ikki fyrigeving ella frælsi frá synd einans við at endurtaka faðir vár tíggju ferðir. Tað er ikki so, tað hongur saman. Og sannleikin er, at Jesus legði áherðslu á, at vit skulu ikki taka upp meiningsleysar bønir við at messa. Og tað sigur hann í Matteus 6, 7 til 8, sum eg fari at lesa fyri tykkum. Í bønum tykkara mugu tit ikki fáfongt taka orðini upp í saman sum heidningarnir, sum hini, tey sum ikki eru trúgvandi. Tí teir halda, at teir skulu verða bønhoyrdir, tá ið teir nýta mong orð. Líkist tí ikki teimum, tí faðir tykkara veit, hvat tykkum tørvar, áðrenn tit biðja. Ok? So hví ikki messa meiningsleysar bønir? Jú, tí faðir okkara í himli er ein livandi Gud, og tað er óhugsandi, at vit kunnu samskifta við okkara pápa í himli gjøgnum endurtakandi messur ella chantur. Vit liva í frælsi frá ótta, og vit liva í hesi vissuni og tryggleikanum um, at Gud elskar okkum, ok? Og vit sleppa enntá at kalla okkara Harra, okkara Gud, okkara persónliga pápa, okkara faðir. Er tað ikki stórt? Og tað stendur í Rómbrævinum 8,15-16: Tit fingu jú ikki trældómsanda, so tit aftur skuldu óttast, nei, tit fingu anda sonarættisins, og í honum rópa vit: Abba, Faðir! Andin sjálvur vitnar við anda okkara, at vit eru børn Guds. Wow, er tað ikki stórt? So aftur her, chanting ella messan hoyrir ikki heima hjá einum kristnum. Tað er totalt í kontra ella í mótsvar við, hvat Bíblian lærir. So yoga verður reklamerað við at lýsa við sínum rørslum og sunnheit. Og ja, vit kunnu siga, ja, her er kanska onkur góð ting í at røra seg og gera likamligar venjingar, sum vit gera í ítrótti og øðrum ítróttagreinum. Men yoga inniheldur eisini tvey onnur ting, sum ger tað ógvuliga trupult hjá okkum trúgvandi, sum er beinleiðis í mótsvar við kristindóm, millum annað tann meditasjónin, sum sigur, at vit skulu tøma okkara tankar. Og tað triðja, sum eisini er í mótsvar við tað, sum Bíblian sigur, er hendan sjantanin, og tað er nemliga ein ákallan á ein avgud. So eg fari at tosa eitt sindur um tann síðsta spurningin eisini, og tað er, hvussu so við bólki ella almennum yogatímum? Kunnu vit tað? Geri eg tað? So sjálvt um eg geri fimleik og kundi verið liðilig nokk til at gjørt yoga, so velji eg ikki tað. Tí at tað eru hesar orsøkirnar, sum eg vil fortelja fyri tykkum nú. So fyri tað fyrsta, so hesir tímarnir, teir verða leiddir av yogalærarum, sum ofta hava verið djúpri í yoga, og sum taka undir við tí undirliggjandi filosofiini ella lívsáskoðanini, at leita eftir at sameina teirra heilu veru við kosmiska viljan ella alheimin. So við at luttaka í teirra venjingum, so fer hetta at leiða meg ein veg, sum er bara tvørtur ímóti Jesusar vegi og Jesusar vilja fyri meg og fyri mítt lív. Fyri tað næsta, so hugsi eg eisini um mín vitnisburð sum trúgvandi. Fyri meg persónliga er tað eitt, sum er ótrúliga viktigt, og tað er nógv ting, sum eg velji frá fyri vitnisburðin, tí eg ynski at vera eitt fyridømi fyri onnur trúgvandi, og eg vóni, at tú sum lurtar, sum ert trúgvandi, eisini ynskir at vera gott fyridømi fyri onnur trúgvandi, tí vit hava brúk fyri tí í Føroyum. Vit hava so nógv brúk fyri góðum fyridømum í Føroyum. So eg velji at hugsa um mín vitnisburð, eisini tá tað kemur til yoga. Har eru fleiri kristin, sum onga vitan hava um sambandið millum yoga og hinduismu, og eg og tú, vit kunnu vera teimum til fall, um vit luttaka í yogatímum. Vit og eg, vit eiga øll at gjarna vilja vera eitt fyridømi fyri tey, og við ikki at luttaka. Tað stendur í fyrra Korint 8,9: Síggið tó til, at frælsi tykkara verður ikki hinum veiku til ástoyt. Vit eiga at hugsa um okkara brøður og systrar í Harranum og vera teimum til fyridømi, serliga tey, sum eru veik í trúnni. Og tá alt hetta er sagt, so skulu eg líka nevna aftur, taka við aftur tað, sum eg byrjaði við í podcast eitt, at vit eru trygg í Kristi, so vit skulu ikki vera ótta fyri, at nakrar venjingar ella nakrar strekkingar, sum møguliga hava samband við yoga, at tær skulu hava nakra demoniska ella andaliga ávirkan á okkara andaliga lív. So kæru tit, vit skulu ikki liva í ótta, so tað skulu ikki vera bangin fyri. Men eg haldi, tað er vísdómur at hugsa um, hvat Bíblian sigur. Persónliga so gjørdi eg fimleik sum ung og lærdi nógvar rørslur og strekka út og sovorðin ting, og tað eru ting, sum eg aldri havi sett í samband við yoga, og tað eru rørslur, sum eg persónliga geri enn, sum summi sikkurt søgdu var yoga, men fyri meg er tað at strekka út, og tað føli eg er fyri mína likamligu heilsu. Men eg fari ikki yvir í yoga, eg hevði ikki persónliga luttikið í nøkrum yogatímum, sum kundi verið øðrum til ástoyt og so framvegis. So tað er mín persónliga, líka sum tankar um tað. So er áhugi í at vita, hvat tit halda um hesi tingini, og eg hugsi serliga um hesi tingini, tá tað fer djúpri, og tá vit ikki snakka um likamligar venjingar, men vit snakka um yoga, tá blívur hendan her hinduistiski parturin, sum blívur so stórur. So eg hopi, at tit skilja, sum hvat eg sigi í hesum podcastinum, og tað er eitt trupult evni at taka upp, men tað er eisini tí, vit taka tað upp, og tað er eisini tí, vit práta um tað, tí tað er tað, sum vit gera í Prátið podcast. Og tað er sjálvandi grundað á Guds orð, vit gera tað. Og at enda við, so haldi eg bara, at tað er so viktigt at minna á, at vit eiga at søkja vilja Guds og leiðslu Heilaga Andans gjøgnum Bíbliuna í øllum, eisini í hesum, soleiðis at vit við frið og góðari samvitsku kunnu gera tað, sum vit gera, og dýrmeta Gud í tí. Rómbrævið 8,6 sigur: Og tráan holdsins er deyði, men tráan andans er lív og friður. So líka sum hetta er, hvat tráan andans er, at vit tráa eftir tí, sum er frá Gudi, og tí, sum er í friði, og tí, sum vit kunnu gera við góðari samvitsku yvir fyri Gudi. Og deilið hetta podcastið við tykkara familju, við tykkara vinum, við tykkara kenningum, og prátið um tingini. Tað er tað viktigasta, tað er tað, sum vit gera í hesum podcastinum, Prátið. Vit práta um tingini. Hvis tit hava onkur aktuell evni, sendið tað inn, og so práta vit saman um tey. Spurningar kunnu sendast inn umvegis allar teir sosialu miðlarnar hjá vakurleiki.fo, bæði YouTube og Facebook og hvar tað skal vera, ella e-mail. Og hvis tit ynskja at verða dulnevnd, so viðmerkja tit bara tað, og tað skulu tit sjálvandi sleppa at vera. Og hvis tit ynskja at deila tykkara navn, ella hvar tit eru frá, ella aldur, so skrivið eisini tað í. Eg haldi, tað er áhugavert at deila. But no one says a word, it's time we talk about it. So hvis tit hava áhuga, minnist til at lurta við týsdag, tí tá hava vit Prátið podcast á skránni. So ja, vit síggjast, og hetta var Dina Bech, sum sat í studionum. Bye!